Sani ni tukum sung nupite hun masa penpen nuamtak ang zangsak i biak Pasian Topa in minthanna pahtawina ngah ta hen. Tua Pasian in pahtawina ngah ta hen. Tua Jesuh in pahtawina ngah ta hen. Nakpitak lungdamna ko ing. Nupite in hun ang pia inah sang kei leng lah kipelh thei. Nungkum zong a leiba sikdan na tuat kei unla, nungkum zong a zingcia hunpi ding kaih cianga dang hileh a hoih zaw diam cih bang khat leh kum khat sung khalna kingai ciang cia. Hin a khalna ci liang kei nin maw, tua bel ciammuihna hi nang maisak vo. Mawh mahmah ing ei. Sorry ci ni inah a zingcia hun zat dih tawh i ngim khopkhop cianginah lem lo thei teh cinah tunin ang piak masak mah na na sang pah ing. A zang ding siate zonginah, upate zonginah, nupite zong tampitak Topan nupi hunah a zang thei dinga thugen thei ding tampitak om kawmkal lakah ken ka zat khak pen a lungdam ing cih tua lungdamna ang pulak masa ing ei. Ahi le tuninah ka gen ding tampitak thu ngen ing. Nupi bekbek hilh ding hiam? Nupi bekbek mawhsak ding maw? Nupi bekbek tavuan pia ding maw cih zong i lungsim ah om zel. Kum nupite in khatvei hong piak sunsun nupi bek ta suansuan leng zong hi thei sam lo ahi ciang cinah ka lungsimah ka gennop tampite kawmkal lakah bang hangin Samuel piang cih tuninah tua kankhia ding cih tua ka lungtang sung Topan hong langsak ahi maninah Samuel pianna thu kikum dinginah hong tengkhia ing. Lawp ing, thangah ing. Pasian inah na a sep ding cianginah, Pasian nasepna ding i muh ding cianginah, Pasian inah ama tunga a kinga ngeungeute thumna hong dawn tak ciangin ama vangliatna kimu in, ama hoihna kimu a, mi lamdang piangin, na lamdang piangin, a haksatna panin na lamdang piang hi cih tuninah ka muhkhiat manin hih Lai Siangtho sa sim cim thei keng zong a lamdang sa ing cih tua hangin a hing teel masa ing cih tua khat gen nuam ing. PowerPoint ah i vekinah simkhop dih ut. Lai Siangtho simkhop khanlawhna hong tung hinteh. Sanggampa Gingno in hong pan ahi cianga Lai Siangtho simkhop khanlawhna tawh simkhawm dia kong atsak hi maninah simkhawm leng cih ka ut a. I Lai Siangtho version kibang nawn lo ahi maninah i Lai Siangthote a version a kibang a kituak thei dinginah hih kong teel a hih a kong at hi. Zingciang tua dan mah ahih dinginah zingciang pen Mang lai tawh zong sim ding, Zo lai tawh zong sim ding cih kigelkhol hi cih tua zong pulak nuam ing. Thulu khat kong guang a, lungkham le Pasian ko ding cih hi photphot ei. I lung a kham le Pasian ko ding. Thulu kong guang ing. Lai Siangtho pen nupite ah Zekhariah lian 4 a neu 6. Tua khit ciangna kei teel a Samuel masa lian 1 a neu 12. Samuel masa sung a lian 1 sung tawh tha la khawm dinginah tuninah hong kuan ing cih tua hong gen nuam ing ei. Ahi le Topa zahtakna i vekpi in dinginah Lai Siangtho a nihin simkhawm leng cih tua hong pulak nuam ing ei. Hih lamah hualam ka mitin tuk zo kei inah. A le, khat, nih, thum, Zekhariah a lian 4 a neu 6. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah Kha hang bek tawh na ma na tun zo ding hi. A zomah Samuel masa lian 1 a neu 12 cih ni le, Samuel masa lian 1 a neu 12. A hun ciangin Hannah gai-in tapa khat nei a, a min Samuel a phuak hi. Bang hang hiam cih leh, kei leh Topa tung panin amah ka nget ahi hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal in i gil sungah i pumpi a lungtang na hong sem ta hen. I simkhiat Pasian kammal in i pawlpi sungah na hong sem ta hen. I simkhiat Pasian kammal in leitung bup ah na hong sem ta hen. Ki-apna hong nei ning. Topa lungdam ung. Nupite makaihna tawh Topa hun hoihte ngahsak in. Tunin na kammalte kikum ding ka hih mun Kha Siangtho in hong makaih inla, ka muk ka kamkawl lungsimte hong zang inla, nuamtak le Topa nangmah lah muibun takin Topa ka lungsimte hong vut a, sau hong nina thupha hong pia hong zat dingin, min manpha bel ka biak uh Jesuh ka Pasian na min tawh kong ki-ap hi. Lungdam e le nuam theithei na. Tuni inah hih lai zong lemlel in cin, tai gawp zong sawm keng, ot gawp zong sawm keng inah, hih lai-ah ka gen pah nop inah, Samuel a pianna bang hanga hong piang cih i theih nadingin ah, tuni in ah a kikum nuam hi a, tua i kikum nadingin ah Samuel pa Elkanah hi a, a pa in ah, a pian ma cih leh, Elkanah in ah zi nih nei hi. Peninnah le Hannah hi a, tua pen amau a zite gel tawh, amah tawh omkhawm in ah, tua lak panin ah Hannah cing, cing cih ciang na nau nei thei lo. Peninnah ahih leh ta nei. Tua tak ciangin gam khawng hawmna bang khatpeuh biakpiakna a pai ciangin ah, a pasal in a tan a hawm ciang amah pen a om thei lo, ta nei lo ahih man a lungneu mahmah hi. Tua banah khatna a zi khat zaw in ah simmawh cihtak simmawh hi cih tuni in ah tua a gen nuam hi. Hih tangthu ah Elkanah in ah zi a neih manin a innkuan sung lungka denin buai den hi cih pen mi khempeuh in a thei ve. Tua ahih ciangin tunin lungka lo dingin ah Pasian biakpiakna ei zong Topan thupha hong piak ding kisam hi. Ei mahmah zong a lungka den te ve. Bang hang hiam cih leh tuni kikhawm ding maw, kikhawm lo ding i cih khit zawh nung a lungka hi ta hi. Kikhawm ding maw, kikhawm lo ding cihna lungsiam lam leh kikhawm ding hi limlim hi. Amen. Halleluiah. Lungkatna ding om lo hi ve. A iang i lungsim sungah nam nih kido den hi. Ci le sa le Kha Siangtho kido i cih tuate hi ve. Ci le Kha Siangtho kido pen mi khawng ensa, ei pen hong kido ding ensa, ei sungah sawma khat tukum mantak pia ding maw, pia lo ding. Ahih kei leh tukum in ah sani thunget khawng pai ding maw, pai lo ding cih khawng om hi ve. A lo, Pasian lamah a lo ding peuhmah pen tunin phiat ding hanga pai ding, hih ding, cih dingin Topan eite hong deih hi ci-in ah tunin pulak hen nuam ing. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian nasepna biakpiakna lungka lo a khentat sese ding Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuinauten puzu kikhol ahih ciangin tuni puzu, tuni kikhol leh te, nidangte kikhawm peuh leng cia i lungkat kat zong maw, lungkat loh nadingin ah i lungsim a khentatna kisam hi. Mihing i lungkat nak leh kival thei maw, kival thei. Nu nga khawng zong tua ci thei maw? Tua ban gen nawn kei ni. Tua ahih ciangin zi nih a nei Elkanah pen a zi nih a neihna hangin ah lungka den in ah, tan hawm leh zong lungnuam lo taka hawm, khualzin leh zong lungnuam lo taka khualzin, biakna pia in ah paito leh zong lungnuam lo taka biakna pia a, Eli tate kiangah Shiloh ah paito den uh ahi ve. Tua ahih ciangin tunin i nuntakna ah Pasian ading hoih i cih i tel mahmah zawh nungah, Pasian thuman i cih zawh nungah mangai saisa, mangai sansan nawn lo ding. Amen. Halleluiah. Hong kilangsak o Topa cici nawn lo ding. Uplahna. A hoih thei khin gige napi inah, koi ci dan a le cin i hih nop loh ding cia mangai zong kisan, paulap zong kizong, koi zaw i tam hong kicici. A koi zaw i tel zawh nung a koi zaw ci nawn lo dingin Topa in i lungsim ah na sem ta hen. Halleluiah. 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 Kikhawm lap ding maw, lap lo ding, lap tukum tua tum bel lap kei mai ni e cih khawng maw. Pasian lamah i hat loh theih theih nadingin ah Satan in nasepna pen tunin Satan gual lelsak ding hiam? Kuan zo, kuan zo. Ci ngiat ngiat. Amen. Kuan lel, kuan lel. Satan, Satan cih khat hi bang mata. Satan bel i tuat, a tuat gawm mah dinga Pasian in Eden huan pana a samsiat hi mawkin. Gul, gul a kithah nak le a lu sattan tuancil, tuanzan lo a kuamah lungkim lo ai ve. Numei nangawnin gul a thah le a lu tuancil hi ci ai ve. Halleluiah. Nak zo tua hi cianga numei gal zawh kici maw? Numei gal zawh pen zawh cih taka zo a zan dikdeka kizo ai ve. Pasal a bel zo inn a koih ei cianga a den cianga nungta kik thei lel maw? Numei gal zawh cin khangluite nang gen hi. Tua ei cianga tunin Elkanah in a zi a neihna hangin a lungkham hi. Tunin a lungkak hi. Ei zong lungkakna i neih nawn lo dingin Topan tha hong guan ta hen. A nihna ah Hannah in a innkuanpihnu i simmawhna thuak hi. Tunin a taktakin amau khat zi pasal khat i a zi tuak cileng a lawmnu i ta neih loh pen a hehpih ding ai ve. A khual ding ai ve. A ianga mihing pen leitungah a lamdangpi khat hi. A hehpihhuai le a khualhuai tata kisimmawh zaw hi. A huh tuak lo, huh dinga zong a kisam lo tata kimai-et in kihuh ai ve. Kawlgamah 94 khawng ai tam aw, 96 khawng ai tam aw. Tua a letai a lepai taimu bucho thonci a cih pen Kawlgam bupa dinga mawtaw tawh kusai kungtuaizi a laisit a kai ei ve, a len, a lian a len penpen ei ve. A ta in mopawi a neih nin mawtaw bebek le zong 50 kipia ci ve. Ama dia a lungdamna tua za a lian lo dia. Tua khawngin ei khat hong kipia leh bel ka laisai lungdamna liat cih taka lian ding e. Mihing kipahtawi pen maw a nei tata a pha tata kipahtawi se ai ve. Kimai-et ai ve. A genthei tata a hehpihhuai tata kisimmawh in a kitual niamsak inah mihing a pen tua zia hi. Tua maninah Peninnah inah a lawmnu Elkanah i Hannah i zoi. Hannah i a ta neih loh pen hehpih vet lo ai ve. Nang micing pawisim elo Eli siampi kiangah kumsima biakpiakna pia a pai uh ciangin Hannah pen amah guak hi a, a lawmnu pen a tate tawh hi-in tua pen a lawmnu in amah guak a pai pen hehpihhuai ci vet lo inah simmawh bawlin bawlsia hi ci a ve a Lai Siangtho. Simmawh bawlin bawlsia hi ci. Tunin maw i mawhna hangin hong kisimmawh bawl leh Pasian thupha kisang hi tuan lo hi. Ahihhangin na cihtakna hangin, Pasian na nasepna hangin, na thumaanna hangin, na kamsiatna hangin hong kisimmawh leh nang tawh Pasian pangkhawm hi cih phawk ding hiang. Amen. Halleluiah. Pasian in a hehpihhuai le a hehpihhuai lo thei mah. En mizawngte kinopna hi. A dam lote kisimmawh hi. A hehpihhuaite ki-awlmawh lo thei hi. Pasian a hau penpen le a zawng penpen, a dam lo penpen le dam penpen a itna kibang. Tua ahih manin tu hih lai dinmun ah tua bang a om tak ciangin Hannah a lungna mahmah hi, a lungsim na mahmah hi. Sawltak Paul in, Pasian hangin a simmawhna na thuak uh leh lungdam na ko un, ci ve. Amen. Mawtaw khawng sikan zui nuam lo dingin ah, dizuai ngahna hanga simmawhna na thuak leh lungdam na ko un, ci lo ai ve. Simmawhna khempeuh zong mawk, Pasian deihna i mawk cih thei om lo ai ve. Thukhun zui lo in ah, deportation, Kawlgam mi 679 ai ve, tu laitaka kumpipa in ah ahi sawm. A bangcite ia, thukhun zui lote, a kheltatte, ban a luhte maw? Tua bang simmawhna pen Pasian in thupha pia dia, a pia hi lo. Tua hi cianga, thumaanna hanga simmawhna na thuak leh lungdam ko ding ci ve. Satan pen vakhat mahmah hi, Satan vakhat mahmah. Koi lai a kimu hiam cih leh Job sungah kimu e, Job sungah. Vakhat cihta vakhat in, a vak laplap leh leitung khempeuh phek lengmang a vak laplap leh vantungah Pasian tawh kimu kha. A kimuh khak cianga, Pasian nang koi lai pan pai cih leh, leitung khempeuh ka phek leka kong tung hi ci. Ka midik Job na mu hiam ci mawk hi ve. Tunin Pasian in ah ka midik hong cih thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. I vekin Topan thupha hong pia ta hen. Tua banga a om laitakin a lawm Hannah a pai kik lehang, tua banga simmawhna a thuak tak ciangin nasa mahmah in a thumna ah Hannah kua kiangah kiko hiam cih tunin ngaihsun ding hiam? Ei hileh bangci ding? Nupite, elo, mothakte, numeite, a lung a kiat leh koi ciah i ta, tai kici ve, in a nu lamah nuak, nuak ciah. Pawlkhat bang pen nak ciah lua kisa a, i Zo ngeina ah phaitam lam kong tawnah a ciahkhiat lian leh kisam thei lo hi ei. I Zo ngeina tun bel lam a thei khangin phaitam kong om hiam, nunglam kong om hiam zong thei khangin, a vekin i zatna kibangin maw? Tua pen i sam kik a hong lut leh hong sun ci mah. Sihna hong puak ci mah. Tua hi ciah tua bakah nunglam kong zuana a ciah, elo phaitam lam kong pana a ciah nupi peuhmah pen kisam nawn lo. A iang tua hun pen tun bei ta hi, amen. Kiciah nawn lo maw tun bel? Ciah ding cih zong kigen nawn lo. Bang hang? Pasian min tawh kiciam, kiteng, khantul dinga thu kingetsak i cianga. Tua hun lai-inah Hannah in a nungsang suang lo hi. Amen. A nihna ah a pasal tungah zong ko lo hi. A pasal zong lungkhamsak lo hi. Ei hi leh bel, uaw, ci pah ding maw? Kamsiam nam hi leh. Kamsiam nam lo hi leh, hei, ka mihingpa kici leuleu ding, tua bel i thei in maw? Hei, hei, amah bel nop lel maw, ei a bel, ei khang ciangah zah, lawmte khang ciang bel thei khang hei na hei. I biak i suang, hei zong i kisap ciang zong a, i min nangawn kisam lo kei zong tua dan ba, hei, pai aw ciah ding. Ci liau maw? Tua zong nuam veve lel, nupa khat kihona hi in maw, kiheh suahna hi tuan lo. Mi zi khawng hei ci leng la heh dih ciah maw? Ai tua dan Hannah in a lawmpa kiangah, zi nih nong nei hi. Kei ta nei lo hing. Ka lawm in ta nei hi, hong simmawh hi. Tua ahih manin bang cih ding na hiam? Inn khat tuam hong koih ding na hiam? Hong omkhawmsak kei in, hong kimukhawmsak kei in, ci thei lua hi. Cih theihna thu nei hi, ci lo hi. Amen. Halleluiah. A pasal zong lungkhamsak lo hi. A pasal zong koh thei hi. Koh theih khempeuh ko lo hi. Amen. Pulak theih khempeuh pulak tuan lo hi. A dahna khol hi. A dahna kicingsak hi. A khasiatna sungah dimsak photphot hi. A tawpna ah bang om hiam cihleh, lunggim lo mahmah in ah, biakpiakna pai in ah hong paito tak ciangin, a paina uh pen amau tenna panin ah, nidang map ka et leh, KM 8, 8 kilometer ci-in ah tai 5 kim khawng pha in cin, tua lai khe tawh a kipai ahih ciang a, biakpiakna in ah Elite kiang a paito den, a paito tak ciangin, a lungsim ah a hehna, a khasiatna te dim lo ta, a suahkhiat nading a nu a pa ci leng la ki-awi lo, a pasal ci leng la ki-awi nawn lo. Tua kawmkal lakah bangci-in om hiam cihleh, a lungsim dim tawh paito, paito in, Siampi Eli kiang a tun ciangin nakpi tak kiko in thu ngen hi. Siampi pa in zong bangci mu hiam cihleh, hih Hannah pen a awl a ging lo, a mu khawng lingling, a ci khawng lingling a hai hi, ci-a na enkhial ta hi ve. Na enkhial ta hi ve. A etkhelh ciangin ah, Hannah aw, nang mihai bang a na om om bang hiam, na mai hong khing kei, a cih ciangin, ka Topa aw, ci maw, 16na na sim le uh ci. Tunin Pasian lam a i hat laitak a maw, mite in hong etkhelh leh kiniamkhiat ding cihna hi. Hih san mun takah tunin kha mi a kici, kha nasem a kicite, kha ading a thuk lutte in hih kammal hoihtak ethuai sa hi. Topa aw, kei pen a hai ka hi kei hi, zukham zong ka hi kei hi, ka lunggim lua a, a kiko ka hi hi. Na nasemnu hong hehpih in, ci lai hi va. Ei bang bel kha na semsem khawng pen, na zukham bang hi lo ci leng bel, kha nial maw, ngah maw, a ci dih zong nidang lai bang om e maw. Tun bel om nawn kei in ah, Pasian a dih a kipia tata pen a kiniamkhiat hi. Min hai a cih leh zong, hai kei veng aw, hong thei lecin, cih khelkhel ding hi lai ve. Nang hai nong sak, nang mang na hi a, kha nasep zong tel lo, tutan vei ni, kikhawm, cih bakbak na mah a kidiang dan hi lo ve. Hi leh kilawm maw, tua dan hi lo, zaw dan hi. Na na sim le uh cin, kei bang ka sim teh aw. Hih zah a lungsim kitam a, Pasian a ding thu ngen a, nasa mahmah, bawlsiatna khempeuh tamkhia, puakkham kei ta a om pen thu a nget laitakin, siampipa in a tha na pia lo hi. Tunin i haksatna i pulak ciang maw, khat veiveite i um uh, i muante in, makaite in, siate khawng tha hong pia lo thei hi. Tua bang ciang nuak nading hi lo hi. Tel lo ahih manin a telsak ding Kha Siangtho a kisam hi zaw hi. Tua bang ciangin ah kei hong kisimmawh hi cih ding hi lo hi. Pasian Kha Siangtho nasepte mi khempeuh in thei lo hi. A pil pen zong thei lo hi ve. Senior pastor pen zong a thei ding hi pah tuan lo. Senior lo in zong a thei ding hi tuan lo. Pasian a theihsak nop mite in a thei hi bek hi. Amen. Halleluiah. Tua lamdang mahmah. Abraham in ah Sodom le Gomorrah hal dingah a pai mite a muh ciangin, a khuapihte in, hihte koi lai pan a pai a, i khua pan paikhia mengmeng hen aw, zin maw, zin lo maw, dengdang ngen ci-a a muh lel pen aman, aw, ka tote aw, kei un, nusia kei un, cin mu thei lian hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tunin Pasian zia i muh theih ding kisam mahmah hi. A mit nih mah hi, a khuapihte zong mit nih mah hi. Sun tuak mah hi. A iang tua lakah Abraham in Pasian mite thei hi. Tunin kha zia i theih nading Topa in i lungsim hon ta hen. Pasian zia tel semsem ding Topa in na sem ta hen. Kei mahmah zong Topa in na sem ngiat ta hen. Ka thungetna hi. Pasian zia i tel kei leh kihehheh thei, kikhasiasia thei, mi pau khat tawh kilungneu thei, mi pau khat tawh kinuak thei, mi pau khat tawh biakpiakna zong kipia kha lo thei, sawmah khat khiat lai zong khia lo ding kici vat thei. Tua pen Pasian zia i theih loh man hi. Pasian in na hong sep ciangin kua tungtawna hong zanga, na kei hong hahsak ding cih pen kigen thei lo hi. Tua hi ciangin tuni-inah Pasian zia i theih nadinginah hih nu inah tua bang a gen ciangin, aw, siampi ka to uh aw, hi lo hi. Kei na nasemnu ka lunggim mahmah hi. Ka gimthuakna teng Pasian kiangah a kiko a, ka muk a ling hi. Zukham hi peuhmah lo hing, ci ngiat hi. Hoihtak a dawng hi. A dawn leh Eli in, siampi Eli in, aw, hi mah ei. Pasian in na thungetna hong za in nuamtakin na ngah dinga cidamin na ciah in ci. Topa minthanna ngah ta hen. Hannah in a gimthuakna, bawlsiatna a thuakna pen kumpi tungah zong ko kei, thukhen mang zong ko kei, a nungsang zong zasak kei, aw a behphung zong kai kei, a lawmpa nangawnah zong ko kei, Pasian kiangah kiko hi. Tua tak cianginah Pasian kiangah a kiko pen a tha a pia ding, a huh ding siampipa nangawnin nang nupi kizuakte bangah, zukham bangah na muk singsing, na muk paupau bang ci hiam cinah tha pia lo kha lai hi. Ahi hang a gen ciangciang tha pia inah tua pana kipat inah hong ciah a, tapa khat a hun ciang ci lai hi vua, Lai Siangtho sungah pia pah kici lo hi. I thunget khawng maw, Topan hong piak dih leh zong hong pia pah thei, hong pia pah lo thei lai ve. Tunin thungetna lungkham tak, lungsim kitamzana thungetna Pasian in ka simmawh kei hi ci ve. Tunin lungsim kitamzana thungen khempeuh Topan hong za khin hi. Hong pia ding hi. A hun ci maw, hi lai, Lai Siangtho ka deih mahmah. Samuel masa lian 1 neu 20, a hun a tun ciangin Hannah gai a ci ve. Samuel hun le Samuel cia kamsang le tulai le thusuak le thukhen le na khempeuh kumpi sathau nilh ding a hun, ama hun tawh kituak liana a pian ding hun a tun ciangin Hannah gaisak hi. Hannah gaisak hi. Hannah gaisak ciangin tang nei cin hi, tang neih ciangin Topa a dingin ka gai pen Topa a ding hi ci lianin a suah a kipat mulkiatna cihte zang vet loin Nazareth a ci, Nazareth a kici tua Israel, Judah, Hebrew mite na mulkiatna tah vet lo a, tuiphumpa Johan te pawl maw? Tua cianga tua te pawl dana man tah nawn lo Pasian pia liuleu a, a tawpna ah nawi a tep nawn loh khit ciangin Eli kiangah apto ngeu hi. Ngaihsun leng maw, i ta i ap ngam diam? Nawi tep nawn lo lel khat, neu cihtak a neu lai khat pen apto ngamin Eli khut sungah ap hi. Amen. Tunin i haksatna maw, Pasian khut sungah i ap kul hi. Puak, puak zong gik mah, ahi zongin ap thei taktak lehang kipua nawn lo ding hi cin a um ing. Lungsim takpi tawh tunin i kalsuannate, i thumnate pen Pasian a hun a cin ciangin a hong pia ding hi. Tua maninah Samuel pianga, Samuel inah Israelte ukin, kamsangin, na tampi tak semin, kumpi Saul sathau nilhin, kumpi David sathau nilhin a gam ama khut sungah om hi ci leng zong kikhial lo hi. Ahi zongin aman ka sathau nilhsa note hi lel ci tuan loin zahtak hi. Khat veivei te i thungetna tawh a ngah khawng en uksuak, uksuksuak nuam pahpah thei hiang. Ei mihingte inah kei tua, kei tua cinah kei a cih pen kitam thei mahmah thei hi. Ei mun ciang dinga Topan tavuan hong piak om a, tua maninah tuninah Samuel hong piangkhia ahi hi. Samuel piankhiak pen lungdam taka a nu in a neih hi lo hi. Baih taka a neih hi peuhmah lo hi. Kum bangzah lungkham inah gimna a thuak man hi. Khat lam pan hih banginah a lawmnu inah Peninnah inah na simmawh het kei leh hih bang thu ngen lo ding hi mawk ahi ve. Tua hi ciah tunin haksatna khempeuh pen Pasian tawh i kinaina zangta ding hiang. Amen. Halleluiah. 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 Na nasepna ah, na sangkahna ah, na sumzonna ah, i nuntakna khat peuhpeuh ah thuman lopi-in hong kisimmawh leh Pasian tawh kinaina inah zong ding hiang. Pasian ap ngeungeu ding hiang. Pasian ko ding hiang. Pasian in a tua panin a lamdang takin na hong sem dinga, tua hong sepna ngah pen man nei cih taka man nei ding hi cih tunin pulak khia nuam ing. Mite simmawhna khempeuh hamsiatna in ngaihsuna i khasiat ding hi lo hi. Mite kam hoih lo khat peuh pen Pasian in zanga, kei maw nang nuntakna ang khelnop man hizaw hi. Tua tawh thala dinginah tuban nuntakna ki-ap ding hiang. Ka tawpna dinginah thu ka genteh ka kithuahpih mah U Kam Cin Thang hinah, a nu Donte u hinah, a phaitamah aman huan bawl inah, a phaitamah kan i cih lei, naupangten maw, lei dum to suk kan kici ven, i Zopau ah kan to inah, lamli khawng to in suang bekbek ahi ci, aman suang bekbek hi inah, a leithai pen palian gin sial lian i lampi tawtah vuk khai cianga, sunan ka nek laitak ka phaitam vua palian gin sial lian ciahsuk inah, hih pa, hih Kam Cin Thang bang dia hih khawngah lei sai to ia, suang bekbek, to zo lo di lua, to zo nge, to zo nge lo di, cih dan mai na ia, hei pau dan he, to zo nge lo di cih khat. I pau za tuamtuam khat, to zo peuhmah khen ta hi, suang lak bek, cih nawh buaihuai cia. A muan loh kam maw, a muan vet loh kam, a gen a ginkhiat pen aman a hoih a lai ciang, hih pan to zo lo ding cih vial to zo ding cia, a hoih a lak le kan to zo ai ve. Tunin mi khat in maw, na lamlam hang ta ang tung kenteh ang cih le na puk nading hi lo ai ve. Ong do ai ve. Na kido nading ai ve. Na kip nading ai ve. Na nuai kiat loh nading ai ve. Halleluiah. Mi kam i cih pen Pasian in a zang hi. Ong ko bang danin na tuat khak le ong ko hi lo a, nang na kip nadinga a nuai pan ong do cih pen tunin tel dih hiang. Hih in tun langsak hang en ve ua, kha khat zong khom lo ding ai ve. Ong cih khak a om le heh lo ding. Ong en mah o. Ka sih dong phat ding hi. Ci ngeungeu ding. Amen. Halleluiah. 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 Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Kamsia ong kitun peuhmah pen tuninah Pasian in thupha a laih ve. Nungkum bang cia i thulu zong, ei thulu, i thubulphuh, hamsiatna pen thupha in ong laihsak ci ve. Tunin hih lai-a Hannah i gimthuakna pen Pasian in thupha a laihsak nadinga hih zah a, a lawmnu a zang ai. Tua hi loin nuamsa peuhmah inah, ngekbawl leh Hannah in thu ngen lo ding ai ve. Ta zong deih lo ding ai ve. Ta ka neih loh hang ta nei mah bangin om ngei. Ka lawmnu tate nu ong ci ei ci ding ai ve. Kei ta kisam kei ngei ci ding. Nuamsa ding ai ve. Tunin ong kingekbawl kei leh a ham na hi ta hi. Amen. I pawlpi sungah zong ong kingekbawl kei leh nang a bang ci, a ham a muanhuai hi ta hi. Pasian thu ah zong tua dan mah hi ta. Tua kawmkal lakah haksatna om hi. Leitung nuntakna haksatna om hi. Haksatna om lo cih bang thei lo. Ahi zongin tua kawmkal lakah nang na haksatna, ken ka haksatna khempeuh pen mi tungah i kohkoh zong hoihte napi-in lungsim takpi tawh Pasian tungah na koh leh tua haksatna pen thupha na ngah nading hi cih pen tuninah hih muninah mukhiasak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih maninah Samuel ong pianna pen a nu Hannah in cinga, a cin bek hi lo, nau nei lo, cing i cih ciangin a nau nei lo hiam aw, ta nei thei lo a, tua lak paninah simmawhna thuaka thu a nget ciang, nakpi takin thu a nget cianginah Hannah in tang ne Samuel hong piang hi. Tua manin Samuel in na tampi tak hong sem hi. Tunin i Khristian nuntakna ah thuman na hihna hangin, biakpiakna painuamna na hihna hanginah haksatna na thuak leh tua in nang hong khosak ding hi. I gen khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam e le, chairman nu, hun ap kik ni.